अरे सुन अजय। हाँ भैया। मैं आऊँ खेत पे से सोयाबीन देख के, सोयाबीन का कई हाल है। अरे वाह, भैया गया खेत पे, अब तो म्हारो काम और आसान हो जाएगो। म्हारा खेत पे जाने का 10 मिनट तो लगे, 10 मिनट आने का लगे, इतनी देर में तो मैं एक बोरी सोयाबीन भर के बेचे अम्मा। रुको जरा। भाई, इतनी बहुत है, नहीं तो म्हार से उठेगी नहीं। क्यों रे, कां ली जा रियो सोयाबीन तू? ओ भैया, मैं वो सोयाबीन वो। अरे कई करे ऐसा, मैं वो, बताए नी। अरे भैया, मैंने सोची बैठे बैठे घरे कई करूं, तो ये सोयाबीन घाम में नाक रियो हूं बाहर। अरे ना ना, कभी धूप आए, कभी छांव आए और कभी तो पानी आ जाए, इनके भीतर ही रेन दे, मत नाके बाहर है। हाँ, हाँ भैया, नहीं नाकूं। अरे बाप की सों, आज तो बच गयो रे, भैया को मालूम पड़ जाती नी तो कित्तो मारता म्हारे। सुन, इनांग आ। हाँ भैया। अरे, ये हार्वेस्टर वाला साहब आया है, इनकी बाट देख देख के अपन ने 1 बीघा की सोयाबीन हाथ से काट के और निकाल ली, और जो बाकी का खेत बच्या नी, वो इनके दिखा दो, ये काट देगा। हाँ ठीक है भैया, दिखा दो खेत इनके। तो और सुन। ठीक है भैया। चलो सर। कुछ तो गड़बड़ है। तम या बताओ, हार्वेस्टर वाला साहब होन, हम जद का तमारे पाछे पड़्या था कि हमारी सोयाबीन काट दो, सोयाबीन काट दो, तमारे अब जाके फुर्सत मिली है? अरे जितेन भाई सुनो, अरे जितेन भाई, तमने जब 10 दिन पहले हमसे बोली थी नी, जब हम अंगूबा की सोयाबीन काट रिया था, उनका काटने के बाद उनका बड़ा भाई की बोल दी उनने, तो उनकी काटी हमने। ऐसे करते करते पूरा गांव की सोयाबीन काटी हमने। अब जाके तमारो नंबर आयो है, अब तमारी सोयाबीन काटांगा हम। अरे वा तो काटनी पड़ेगी, चलो खेत दिखा दूं। अभी मजा आएगा ना भिड़ू। देखो साहब, यो पानी भरियो खेत है, यो काटनो है तमारे। ये खेत है, तो इस खेत का पानी सूख जान दो, फिर तुम्हारा ही नंबर है, फिर सोयाबीन काट देंगे अपन। बस तुम्हारा नंबर है, बस तुम्हारा नंबर है। अरे हार्वेस्टर वाला साहब होन, ऐसे करते करते तमारे 10-15 दिन हो गए और ओमे यो पानी आ गयो। अब इना पानी के सूखबा की बाट देखांगा नी, तो इमे 10-15 दिन और लग जाएगा। अरे कहना क्या चाहते हो? अरे तो आप कहना क्या चाहते हो, हार्वेस्टर तो आ नहीं सकती है यहाँ। अरे हार्वेस्टर नी आ सकती है, वा तो म्हारे भी मालम है। अरे अजय, इनांग आ तो। पकड़ो ये दो दांतला और काटो तो सोयाबीन, और अगर ये सोयाबीन नी काटी है नी, तो दोई के इना पानी में पटक पटक के मारांगा। अरे क्या बोल रहा है ये? सोयाबीन हमें काटनी पड़ेगी? हमें तो सोयाबीन काटने ही नहीं आता है। रुको, रुको। अरे भैया, तमसे कह दी नी हमने कि यो पानी सूख जान दो, एका बाद बस तमारो ही नंबर है। अच्छा, सोयाबीन नी काटोगा? अरे आओ तो रे खाकरा का आड़ में से। क्यों भैया, इना खेत के काटने के बाद कौन सो खेत काटनो पड़ेगा? इसके बाद वो वाला, फिर ये वाला। हाँ, हाँ, हाँ। काटो हेरी सर। भगवान। भगवान।